kemulian, kuasaNa i doni ras surga, perbahanen nasi misa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Pujilah Tuhan si badia, si kundul i kursi kemulian, i bas ingan si meganjangna, malekat pe muji Tuhan. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen ni Tuhan, jumpa ka kita i bas Rema, renungen 5 menit si isehken man banta. E maka genduari mari si pindo gegeh i bas Dibata nari guna kita banci ngertiken kerna kataNa wari enda. Ertoto kita. Bujur Bapa, seh ka me paksana kami guna ngorati kataNdu. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelahna banci kataNdu enda pe tuhu-tuhu nambahi kiniteken kami, nambahi pengangkan kami kerna keleng ateNdu. Ngeranalah Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kolose bendu 2 ayat 9. Kolose 2 ayat 9 bagenda katana. Sabap biak Dibata si serta lit i bas Kristus, i bas kemanusianNa. Ya, kekelengen ni Tuhan. Megati i bas kegeluhenta, situasi, mungkin pe pertanyaan, mungkin pe keraguan kalak si deban, erbahansa kita pe mempertanyakan sendiri, ise kin si tuhuna Yesus e? Payo kin nge Ia Anak Dibata? Payo kin nge Ia rehna i bas Dibata nari? Kekelengen ni Tuhan, keragu-raguan si bagenda rupana ka me pe si terjadi i bas kegeluhen perpulungen si lit i kuta Kolose. Engkai maka bage? Erkiteken mbue kal ajaren-ajaren sesat si seh man perpulungen si lit i kuta Kolose enda. Ajaren enda e mekapken si mabai perpulungen meraguken kerna kealahen Yesus e. Mbue ajaren si marak i bas paksa si e, si ngatakenca bahwa Yesus e labo Dibata. Ia hanya sekedar utusen, Ia hanya sekedar satu di antara nabi-nabi Dibata si erdahin guna nehken sura-sura Dibata i bas doni enda. Tentu berita-berita si bagenda rupana erbahansa ka pe perpulungen si lit i kuta Kolose enda jadi mempertanyaken ulihi kerna kinitekenna. Nah, i bas situasi si bagenda rupana me Rasul Paulus reh ngirimken suratna guna mpetetap ukur perpulungen si lit i kuta Kolose enda kerna penandaina nandangi Yesus Kristus, segelah olanai erbahanca ajaren-ajaren sesat, ajaren-ajaren si deban memunculken keragu-raguan man bana. Mari sinehen kekelengen ni Tuhan bahwa Paulus ningetken perpulungen enda bahwa biak Dibata jadi serta teridah arah Yesus Kristus. Ertina i bas manusia ngidah dingen nandai Yesus si reh ku doni enda, semakin sempurna pengangkan manusia kerna Dibata. Ya, sebab adina la jumpa ras Dibata e, maka mungkin pengangkanta kerna Dibata e hanya seperti barangkali, bagem kira-kira. Tapi kehadiren Yesus Kristus e nampati manusia guna tole nari reh tangkasna pengangkainta ras pe penandaita kerna Dibata. Janah pe arah kerehen Dibata sebagai manusia i bas kemanusiaan Yesus Kristus ncidahken kerna kuasa Dibata e la terbatas dari segi pemahaman manusia saja. Jadi Yesus Kristus e tuhu-tuhu Dibata, tuhu-tuhu si reh i Surga nari guna banci ncidahken betapa luar biasa keleng ate Dibata man banta kerinana. E maka kita selaku kalak Kristen ngatakenca Yesus e mekapken Anak Dibata. Ia Dibata si tuhu-tuhu, Ia labo manusia si memiliki kekuatan spiritual. Bagi artina, Ia labo manusia si punya nilai lebih dibandingkan manusia si debanna, lit pemetehna lebih asangken manusia si debanna, lang. Tapi Yesus e tuhu-tuhu Dibata si reh ku doni enda. Kekelengen ni Tuhan, tentu pengajaren Paulus enda erbahanca perpulungen si lit i kuta Kolose pe reh tetapna ukurna. I je teridah arah kuasa Kesah Si Badia reh tangkasna bahwa kehadiren Dibata labo hanya pada masa sejarah, tapi seh i bas paksa genduari enda. Melalui Yesus Kristus bage pe melalui karya Roh Kudus, tuhu-tuhu nampati kita guna ngangkai kerna Dibata si telu sada e. E maka mari dage kekelengen ni Tuhan kita pe kerinana, ulanai meraguken kerna kinidibatan Yesus Kristus e, ulanai kita melihat Dia hanya sebagai figur tokoh kekristenan seperti tokoh-tokoh agama yang lainnya, tapi Ia tuhu-tuhu e mekapken Dibata, Dibata si reh ku doni enda guna engkelengi kita kerinana. Tuhan si masu-masu kita i bas kita ngantusi kata-kataNa. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo seh man kami kataNdu si i bas wari enda, tole nari mpetangkas kiniteken kami kerna Yesus Kristus, AnakNdu si Tonggal, si isuruhNdu reh ku doni enda, gelahna banci igejapken kami kerna keleng ateNdu alu nyata. Pengasup kami Tuhan, segelah arah kataNdu wari enda pe, reh tetapna ukur kami guna ngikutken Kam, meneladani Kristus i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Terpuji Kam Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sada pantun man banta ope denga kita meneruskan aktivitasta wari enda. Kabang perik i datas awan, cinep kentisik i bas sada dahan. Yesus Kristus labo sekedar nabi ntah pe utusen, tapi Ia tuhu-tuhu Dibata si erkeleng man banta. Selamat i bas kita ndalani kegeluhenta ngikutken Tuhan Yesus. Mejuah-juah!